Nilaini June 25. Tuni sim ding Daniel 2:1 pan 5, 13 pan 19. Na Pasian pen thuthuk a lak, Pasian khempeuh sung pan a lian pen, kumpite tunga Topa ahi hi. Daniel 2:47. A kilawm bangin, kipawlna kum 50 cin pawi bawlin innpi sungah mi za val bang kikaikhawm hi. Kum sawm val bang hih kipawlna ah a kipiakhia pahtawi dinga kilawmte pahtawi uh hi. Makai khatin lungdamna thugenna ah sum le pai tampi huhna ngahin mi tul tampi in ma a pan mah bangin Pasian huhna lo tawh kigual zo thei lo ci hi. A kipiakhia mi tampite hangin hih kipawlna a lawhcing hi cih pen nial theih hi lo hi. Ahi zongin Pasian huhna mah ahi hi ci-in gen phapha hi. Daniel in Pasian kiang panin na hoihte hong pai cih thei hi. Nebukhadnezzar kumpipa in mailam hun ding mang a mat ciangin a gam sunga mipil khempeuh kaikhawmin a mang gen kiksakin a khiatna zong khiasak hi. Lungmangin leitunga kuamah in kumpipa thudot dawng thei lo ding hi. Mihing ahi lo vangliante bekin sem thei ding hi. Daniel in kumpipa aw tua na theihnop thu a hong gen thei ding, khong khai thei, mitphial siam, aisan siam kuamah om lo hi. Ahi hangin thusim a lak thei vantungah Pasian khat a om hi ci hi. Pasian in tua mang a gen ding upna tawh thu ngen hi. A thunget a ngah ciangin mang a khiat theihna pen ama pilna hi lo, Pasian vangliatna hi ci-in kiniamkhiatna tawh pulak hi. I gualzawhna pawi i kham ding mah hi a, tua kawmin Pasian min i thansak ding ahi hi. I nuntakna sungah phat ding a kilawm khempeuh Pasian kiang pan hong pai ahi hi. Tunai-in Pasian hong huhna na ngah kha hiam? Ama hong huh lam i phawk ding bang hangin haksa se hiam? Pasian aw, na hoih hong pia na hih manin lungdam ing. Amen.